Ye, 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 wa, wa, wa. Ye, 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 ñö, ñö, ñö. Ye, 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 wa, wa, wa. Ye, ye. Ah, hingi ꞌbe̱ni ge ya tsi dote pa gi ꞌñeni ko nuya nteni nuya nxuntsi. Tsa ga piki ti mi ñꞌeni, nuna ñꞌeni nuge nu pa ga prendehu̱ ya xe̱ni ndoyo ya jöꞌi ar hñömfo ne mbra ya hñö nꞌagi. Xi pa teme. Ar xudi di pe̱tsꞌu̱ ga ntꞌani de ya hñö, ne di ꞌbefu̱ ga nda hya̱pꞌu̱, así que ñꞌo̱ gi hyegi gi wase. Ga fa̱xꞌaꞌi. Di enga, hingi embi nuꞌmu̱ ga tuhu̱ nꞌar nthuhu ár xe̱ni ndoyo nor nteni, ar hñömfo ne ar hñöhñö. Ne mbra ya hñö nꞌagi. Hadi, ma thuhu dar Pimpon, ngu gi pöhu̱, hinte ho̱nse̱ dar nteni xa nzötho de ga bitu. Nuga di jaga ge ngu metsi ngu nui da pödi gatho ya xe̱ni ndoyo gi ꞌyo̱de. Nunar motsi gi ñu, gi nu, tu yo ya ye, yo ya gu, yo ya xinte, ne yo ya wa. Ne mödi xi mbati ya da̱, pe̱tsi gatho nu gi tu nui gi hantya. Ma xinte, nei, ma ye, nei, ma do, nei, ma gu, nei. Nuna made, xañö. Nuna xinte gohu, ma ye gohu, ar gu gohu, ar do gohu. Ngu gi handi gatho nuya hindi medi. Ah, ne ma tsi hmi, ma tsi hmi, nuꞌmu̱ gi handi xañö, tu nꞌar ne, ne kor nꞌar ngu ár fede, nunar xiñu, ꞌbu̱i made theni hmi. Ne ma hmi da bixti nuꞌmu̱ gi kunxki. Ah, pe gi pödi ge ri hmi hingi ñꞌehe, nöꞌö ma tsi hmi ñꞌehe, tsi Fedo, hö?